Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia Follow Till Target channel-ona. Da·o na·simang nikrangna gita man·enga Follow Till Target channel-ko ripengrang mo. Unigimin ripengrang na·simang date-rangko name dake niangbo. October 2 tarik, ja 10, 2025 ong·enga ripengrang mo, ian Gandhi Jayanti, Mahatma Gandhini atchiani sal ong·engako ripengrang mo. 2nd October-ode Mahatma Gandhini birthday mo. Uno nikna gita da·ode ripengrang an·ching number-rangko nirangna skangba previous result-rangko nienba ra·angchengna gita man·gen ripengrang mo. Hai an·ching da·ode joljol previous result-rangko nienba ra·angchengna ripengrang mo. FR, SR. First round, second round-ni gita niangengon name dakenba nie ra·rikbo ripengrang mo. First round-o ian 57, second round-de ian 59-ko kal·aha ripengrang mo. Da·ode ripengrang mo, ian October-ni 1 tarikonasa ia block number-kon donsoaijokon ripengrang mo. 5 house-de big block ong·a ripengrang mo. Namen 5 house-de block number first round-o ong·achim. Indiba ian October-ni 1 tariko kulijok ripengrang. Andake gimin na·simangna block house-ko anga on·ata dongja darangnaba. Unigimin na·simangna success ong·atna gitaba man·jaha ripengrang mo. Ian October-ni 1 tarikode na·simangna unsuccess ong·aijok ripengrang mo, maina unoba na·simangba nikna gitaba uina gita man·engaha ripengrang. 5 house-de block mo. Unoni gita dake na·simangna anga 5 house-ko on·atja, de aro plus na·simangni gutiba success ong·angjaha ripengrang, plus game code-ba dongjajok ripengrang mo. Da·ode na·simangna joljol anga house aro ending-rangko on·angaignok ia 2nd October-na mo. Andake gimin 2nd October-ode na·simangna game code-ko on·atgen, name dakenba nie ra·rikbo aro game code-ko nanggipa bang·bata mo ripengrang. Unigimin na·simang name dakenba nirangbo ne. House line aro sengbo mo. House line aro ian ending line ong·enga mo. Da·ode house line-o mai house-ko man·enga ripengrang, 2 house aro 4 ending-ko man·enga. 6 house aro 1 ending-ko man·enga. Da·o batai ripengrang na·simangna FR-o ia FR-de mo. FR-o ia da·o batai 6 house-de maia ong·taienga ripengrang. 6 house-de block house ong·enga. Indake gimin block house-ko anga da·ode na·simangna open ka·e on·atenga. Unigimin na·simang ia 6 house-ko block ong·ani gimin chanchina gita nangja ripengrang. Maina da·ode block house-rangkon kal·baengaha ripengrang mo. Untisa sal somairang, season-rang dingtangani gimino kal·baengaha mo. Unigimin ripengrang da·ode na·simang joljol iako na·simangni target ba idea baksa jeko na·simang namnikachim na·simang iako exchange ka·enbani na·simang kal·na gita man·gen. Plus maiko gani ripengrang crossing ka·enmina kal·angbo mo. Ianoni important gutirangde badia guti ong·engachim ripengrang na·simangna anga joljol select ka·enmina on·angen. Name dakenba nirikbo iano 26 house line-nin ong·enga mo. House line-de 26 ong·enga. Aro 24 mo, 24, 26, unikin ja·manode mai guti ong·enga. 64 important guti ong·enga ripengrang mo. 64 important guti ong·enga. Aro uni ja·manode badia guti ong·skaenga ripengrang iano. 41 important guti ong·enga mo. Da·ode na·simangna ia ge·bri gutiko select ka·atengo na·simang ripengrang mo. FR aro ian SR-o kal·na gita man·gen. Na·simang target ba idea baksa jekon na·simang melie nikenga, na·simang kal·angna gita man·gen ripengrang mo. Iako niangani ja·manode an·chingde hit gutiko joljol nienba ra·angtainaha ripengrang mo. Da·ode ong·enga ripengrang. Hit gutide mai guti ong·gen, na·simang name dakenba nirikbo. Ian ong·gen hit guti mo. Hit gutio na·simangna anga on·atenga. Ian 6 house-ni gita 68. Uni ja·manode 60, sel·tang gikale on·atna ripengrang mo. 60 aro uni ja·manode 04, iaba 04-de namen block number-sa, indiba na·simangna target-o man·anigimin on·atenga ripengrang. Uni ja·manode 22, 44, 66. Pair number jerang namnika ian important guti ong·a ripengrang ne. 22, 44, 66 pair number important guti ong·enga. Aro uni ja·mano na·simang iako maidake kal·na gita man·gen ripengrang na·simangna on·atgenmo. FR aro ian SR-o na·simang kal·angna gita badia guti most important guti ong·achim ripengrang na·simangna da·o select ka·e mingbani. Ona tingon na·simang name dakenba nirikbomo. Iano 68 important guti ong·enga ripengrangmo. 68 mo. Uni ja·manode badia guti important ong·engachim ripengrang, iano pair number-oni important guti de 22 mo. 22 important guti ong·enga, 44 important guti ong·enga ripengrang. Una agreba na·simangna target-o jekon na·simang name nikengachim na·simang kal·angna gita man·gen. Ba na·simangni idea-o 60 name nikoba, 40, 04 namgen nikenchim ong·oba, ian 66 name nikenggenchim ong·oba, na·simang confuse ong·na gita nangjawa, normal ong·a inemung na·simang chanchina gita nangjawa, na·simang hit ka·e kal·angna gita man·aigen ripengrang. Iako na·simang screenshot ka·e ra·bo plus note-o gate ra·bo, jedakode na·simangba altuae nie ra·angna gita man·gen ripengrangmo. Iako niani ja·manode an·chingde joljol maiko nigen, game code-ko na·simangna on·atchenggenmo. Da·ode na·simangna game code-ko on·atgen ian. Ian ong·enga game code mo ripengrang. Game code-ko na·simangna on·atenga 247. Na·simangna agana ripengrang changsa nampet de mo. Na·simang name dake knarikbo, unosa na·simang name dake uina gita man·gen mo. Da·ode ripengrang na·simang house aro ending-ko na·simang dal·e ra·jagenchim ong·oba ia game code-an namen dal·batgipa ong·a ripengrang ne. House aro ending-ko na·simang dal·e ra·jabo, indiba ia game code-kode ka·sapae na·simang dal·e ra·bo ripengrang. Na·simangni calculation ka·aimingba maiko na·simang single guti man·a mo. Na·simang maiko single guti man·a. Na·simang 247 baksa melie kal·atbo ripengrang maina iade game code de ja·pang ong·a, game kal·ani ja·pang ong·a ripengrang, uni gimin na·simang ia game code-kode dal·e ra·bo. Na·simangni calculation ka·e jekon single man·a unbaksa na·simang iako melie kal·bo ripengrang maina game code de plakna bateba ja·pang mo. Code de code ong·aia mo. Ian game-ni chabi ong·aia ripengrangmo. For example na mo, uni gimin na·simang ia game code-ko screenshot ka·e ra·bo plus note-o gate ra·bo, jerang ma·sirikja gital dake nitaiboha, jerang ma·sirika na·simang joljol normal gutiko nienba ra·angbo ripengrangmo. Da·ode ong·gen iano normal guti mo. Normal gutio na·simangna on·atenga, mai gutirangko on·atgen. 49, uni ja·manode 40, sereng bereng daka ripengrang mo, name sea gita ong·ja. 49, 40 aro ian ong·enga 13, 08, 35, 72. Da·ode ripengrang na·simangna iako FR aro SR-o kal·angna gita mo, ian FR and SR-o kal·angna gita badia guti name important ong·enga na·simangna target-o. Mo ripengrang na·simangna anga an·tangni target-ni gita select ka·e on·atenga, na·simang name dakenba nirikbo. Iano 40 important guti ong·enga ripengrang. Aro ja·mande ian 49 important guti ong·enga ripengrang mo. 49 aro uni ja·manode badia guti important ong·skaengana, iano 72 number de important ong·skataienga ripengrang mo. Uni gimin na·simang jeko normalo kal·angna gita nanggenchim, 08, 35 aro 13 na·simang normalni gita kal·angna gita man·gen. Indiba na·simangni target ba idea baksa na·simang hit ka·e kal·na nang·a nikode hit ka·eba kal·aibo ripengrang, bas iasan ripengrang na·simangna da·alo target-ko ra·baa, na·simang iako screenshot ka·e ra·bo plus note-o gate ra·bo mo. Jedakode na·simang altubee nie ra·na gita man·gen. Jerang ia angni video-ko bon·aona chakchikenba nisoachim ripengrang, nisoenggipa sakantikon plakkon. Mitelbejok, name dake kal·angchimbo sakantinan all the best ripengrang mo. Plakkon bye bye.